म्हारी मम्मी न्यू कहे कि चार पैसा आई जाए अन थोड़ी भगवान कदी सुन लेन, रोटा पर रोटो धरिन खाने मंडी जावा, तो फिर खुद का ज भगवान नी समझ लेनो। खुद का भगवान नी तो भगवान से भी थोड़ा मोटा समझिन, अन तम बाकी सबका कई नेठू आया गया समझो। जब तमा कने व्यवस्था कम थी, जमीन थी खाली, ते कई जमीन के खाई ले कई? जमीन थी खाली, अन कई भी नी थो, फाटला लत्ता में फिरता था, जदे तमारा भी सगई सकपन हुया कि नी हुया? तो कह हुया। तो फिर आज तम कांकी जगह भी छोरो देखने जाओ इनी छोरी ना सरू, अने कितरी जमीन है, न कितरो बैंक बैलेंस है, न घरे गाड़ी है कि नी है, अने कई कई है बेजे कने साधन, सब देखो। ये हमारा देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ये भी अभी सुनियो टीवी में कि चाय बेचता था, दन पलटते देर नी लागे। वो एक किस्सा में अपन ने सुनी है कि पहला एक आदमी के भगवान 1 रुपयो रोज देतो थो, क्योंकि उका भाग में 1 रुपयो थो। फिर उको ब्याव हुई गयो, तो उकी इनकम 5 रुपये रोज हुई गई। तो उन्हें भगवान के क्यो, "क्यों भगवान, म्हारे 1 रुपये रोज इनकम थी ना, अब 5 रुपये रोज, 6 रुपये रोज हुई गई।" तो कहे, "ये 5 रुपया जो है, ये थारी पत्नी का भाग्य का थारे मिली रहा है।" और उका यहाँ जब बच्चा बच्ची भया, तो उकी इनकम 11 रुपया और बढ़ी गई, 16 रुपया रोज हुई गई। तो उन्हें क्यो, "भगवान यो कई?" तो कहे, "ये 11 रुपये तेरे बच्चे के भाग्य का तेरे को मिल रहा है, तेरे भाग्य का 1, 5 रुपये तेरी पत्नी के भाग्य का, 11 रुपये तेरे बच्चे के भाग्य का।" तो है नी, अपनी जो लड़की के जिका यहाँ की जगह दां, अपन जिससे सगई सकपन करा, संबंध करा, उका यहाँ जाके हुई सकते अपनी बच्ची का भी भाग्य बदली जाए, अपना भी भाग्य बदली जाए, उका भी भाग्य बदली जाए। खुद का इतना बड़ा भगवान नहीं समझना कि नहीं यार, मैंने जो देख लिया वो सब सही है, मैं जो कर दूं वो सब सही है। असो नहीं है, वो ऊपर वाला ने जो जोड़ी बनाई है, ऊपर वालो पेला से जोड़ी बनाई दे कि इस बालक की, इस बालिका से। अन जो तम ज्यादा हठ में लग्या रहा ने अपने आप में लग्या रहा कि नहीं, हूँ तो म्हा बराबरी का से ज करूँ, हाँ। इससे म्हार से कम बखत आला, कम जमीन जायदाद आला से नहीं करूँ। अन जो कदी की ऊपर उके जमी गई, उके बड़ो नहीं करियो, अन तमारे जो छोटा कर दिया, फिर भी तो छोटा का न्या करोगा कि नहीं करो? अब यो हमारा एक भतीजो है, जमीन 2 बीघा, जमीन 2 बीघा, घर में तीन सदस्य, टोटल चार सदस्य, म्हा भैयो, दो बच्चा अन एक भाभी। भाभी घरे अगरबत्ती बनाए, भैयो फैक्ट्री में इलेक्ट्रीशियन, और एक भैयो दूसरो भी जो उको बालक है, उकी तनख्वाह 8,000 रुपये महीनो, अन यो एक जो बालक है, इकी तनख्वाह 10,000 रुपये महीनो। यानी घर में चार सदस्य न, चार ही कमाए। पर अब दादा, आज का जमाना में जो है नी, महंगाई वाला में घर का खर्चा चले, थोड़ा बहुत भेला हुई जाए, पर अब जमीन नहीं लेवाए, क्योंकि जमीन ना का भाव इतना हुई गया। अन वे चार जना चार ही काम करे न, उन्हें खेती माता कदी बीघा 2 बीघा की ली भी ले, तो खेती करे कुण? तो गाड़ी उनकी चली री चक झन्नाट। हमारी भाभी अगरबत्ती लगावे, हालांकि वा बात अलग है कि आधी से ज्यादा अगरबत्ती हमारो भैयो भगवान कने ज भेड़ दे। भैयो बहुत धर्म प्रेमी, रामायण भैया के मुंडा से आखी याद, ए से जेड तक। अयोध्या कांड ने, सुंदर कांड ने, अर्जुन कांड। तो कुल मिले न कहने की बात या है ने, बच्चा के देखने तो आवे, बच्चो सुंदर भी, 10,000 रुपये महीनो भी कमाए, पर जमीन का जाला है नहीं। छोरा की सगई एक की हुईगी, एक का तो समझदार आदमी मिली गयो, दूसरा का नहीं मिली रह्यो है, तो कद तक चलेगो? अन ये ऐसा कम जमीन वाला अगर अपन देखिन नहीं करांगा, तो ये जो बच्चो पढ़ियो लिखियो, इनका ऐसा सबका हौसला ना टूटेगा। तो हर बार, हर बखत अपना सोची विचारीन चलनू चाहिए। असो म्हारी मम्मी कहे, तो अब देखा, अन नरा जाए तो सब जमी जाए, तो कहे, "यार, लड़को नहीं जमे यार।" तो दादा, किके लड़को नी जमन, किके लड़की नी जमन, कुण कुंवारा रहे? थारा पसंद नी आयो और कोई का आयो। अपन जैसे आलू लेने जावा, तो अपन छांटी छांटीन, छांटी छांटीन आ सब आलू लेता जाए, बिके सगळा। पेला आयो वो ज्यादा में से छांटी ले, बाद में आयो वो और कम में से छांटे, छांटते, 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 छांटते एक आलू नी छोड़े वो कहीं, पर ले जाएगा सगळा छांटी छांटीन। अपना खेते भेरू महाराज बैठाड़ना होय तो देख लो यार, चार छे भाटा जितरा अपना पई जाए, अन जो थोड़ो ढंग को गोल मोल दिखे, ऊपर तेल सिंदूर कर दो तो वो भेरू महाराज बनी गयो। कोई भेरू महाराज अलग से, अपन कोई नरबदा जावांगा न मास लाएंगा, कोई भेरू महाराज सरू भत्तर? न्यासे ज हेड़ांगा कि नी हेड़ांगा? तो कांको भी असो देखी लो कि हाँ यार, यो अच्छो है। अने अपन ने जेके मान लियो भेरू महाराज, अने तेल सिंदूर कर दिया, वो सही में ज भेरू महाराज बनी जाएगो, न हमारी खेती माता, न हमारी सबकी रखवाली भी करे। आज तक कोई कोई को भूख नी मरने दई, सब सबकी गाड़ी चले ही रहे। तो ऐसा समझ विचार से काम कर लेनो चाहिए। असो ज म्हारो इंदर पटेल को अनुरोध है। और असो बच्चो तेज देखो, म्हा सई चमचमाट ललाट को। अच्छा बच्चा का तो ललाट पे ही दिखी जाए चमक यार। म्हा सुसरा ने भी म्हारी करी कि नी करी कम जमीन वाला का कने? अने अब आज देखी लो तम, उनकी छोरी सुख में है कि नी है, उका भाग से, किका भाग से आज अच्छी दाल रोटी चली री है मामलो। अने सबको चलेगो, भगवान सबको चलावे, उना करतार से बड़ो कोई नी है हो। उना करतार से बड़ा बनने की कोशिश भी मत करो। अने अच्छो मामलो देखिन, अच्छा लोग देखिन मामलो सेट कर दो। ने जो ये कम जमीन जायदाद अब ज्यादा मत देखो, यो गोत्र धीरे धामा खत्म करो। पढ़्या लिख्या और जो है अच्छा संस्कारी परिवार, अच्छा परिवार देखना चाहिए। सबके इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत।